Oli dadi buha, paragabal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Dadi pabatarang ya na puli ne Mauri, mai deka ta habaya. O Mauri ma, ma ingu ta padau ma jaga. Na tuga manyia ma ana susu mo, ma kadingi kaloga. Kamu parangu ya na pulu mo, na puli mo latna yai. Amin. Oli dadi buha, na parenungkan da latna yai walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna Napangu. Na puli ne Mauri latna yai walung ta kitab Mazmur ta kawodu 27 tadalaru 1 lapangka tadalaru 14. Taka na madadi ayat penekanan tadalaru 14 na mawinangu. Manunya kai Mauri. Pamadunya na atimu, mala kamu patenyaka Mauri. Oli dadi buha. Ba napangu, ye juya na parangu pangalada. Taka, dandangu ma nambuhangu bana pahalaku ya. Parairai ungu latna yai, lau kageha wida. Abi pamadaidi ya wida. Abi magarudi. Tane yalangka na parahada latna yai. Paangu kan logeha taka. Internet. Ya ka bana pihaku di na hotbat duna yalaka. Kalogeha panmang. Gane pane ngarana. Kana logeha daba namoruk da, abi madai bat pateng widang. Talatna nau, talara moruk nei Daud. Mauri na palinya tamorukuna nadangu na pahagana. Kana patenya winangu Mauri. Penyaka Daud. Na makawungana bana dadi tagu jawa bada ya. Dida paaunya i Samuel. Bana nobat ya bana dadi raja ta Israel. To yalangka bana dadi raja ta Israel. Na parahana, na pahagana, ali maharuya. Ali madai, ban pateng. Ai nyaka hadaka bana talu walung ta Goliat. Ai wal nyaka bana palai, kana bana keha nyai Saul. Ai wal nyaka bana kabuni walungu ta tau nama hukanya ati. Yayaka ya waigana na pawidang. Lara moruku napa haganai Daud. Dunai Daud, kan patenyaka ganai ya napa wukunai Mauri. Ban pahalaku yaka na tada napa pakadinginai Mauri. Dina manudunya. Bana patenya pirangu, pirang bana rahi nai Mauri bana patakanya lei dunai Daud. Oli dadi buha, tano yalangka duta Mauri ainya napa wukuna lei duta tadalu morukuda hatau hatau. Taka kata pakeri ya napa wukuna i Mauri. To yalangka i Mauri napa wukuna, kata pakeri merangka bata paati wainya napa halaku nai Daud. Iya iya nam. Napa tengu pawidangu. Bata napangu ali madai. Da nabuha manya taurara latna yai. Taka talatna yai na pulinai Mauri an patomada lei duta. Lei duta boldabda takor umada, takor parainguda. Kata patenya. Napanya napa wukunai Mauri tadal morukda. Pamadunya na atimu. Na pahaga da na paki ya i Mauri kana ita ya. Gaha mena ina i Mauri ba na biha. Gaha mena ina i Mauri ba aingkuahan dal moruk da duta hatau hatau. Amin. Mai de kata habaya. Mauri, terima kasih pa dangu wi makai latna yai. Ya wai gana na pulu lim na parangu ma kana tubu madungu tadal ati manyia ma hatau hatau na mlanga rangu ya. Mamanigu Mauri. Amin. Oli dadi buha, to mena utudu na paraga da duta latna yai, namu ki kamu like, subscribe, dangu kami bari ya ta oli de ati da, oli pabuha da hatau hatau, dangu YKB na pamaringu ya i Mauri. Salom.